ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ Soccer City ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵊⵓⵀⴰⵏⵙⴱⵓⵔⴳ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ, ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⴼⴰⴹ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ ⴷ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ. ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵔⴰⵛⵉⴷ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵉⴳⴰ ⴰⵔⵇⵇⴰⵙ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵖ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⴼⴰⴹ ⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓ. ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵔⴰⵛⵉⴷ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔ ⵏ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵟⵟⴰⵢⴱ ⵍⴼⴰⵙⵉ ⵍⴼⵉⵀⵔⵉ ⴰⵢ ⵉⵎⵎⵓⴷⴷⴰⵏ ⵙ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵢⵓⵀⴰⵏⵙⴱⵓⵔⴳ. ⴰⴱⴰⵔⴰⵣ ⴷ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⴽⴽⵉⵏ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⴽⵎⵎⵍⵏ ⵓⵔⵜⴰ ⵉⵜⵜⵓⵎⴹⴰⵍ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⴷⴷⴰⴽⴽⵯⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵉⵣⵡⴰⵔ ⵉⵙ ⴷ ⵉⵎⵎⵓⴷⴷⴰ ⵙ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 94 ⵏ ⵜⴰⵙⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2005. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 95000 ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵙ ⵜⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵜⴰⵎⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⵉ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵟⴰⵟⴰ ⵎⴰⴷⵉⴱⴰ. ⴷ ⵖⴰⵢⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷⴰⵔ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ܢܝܠܣܘܢ ܡܢܕܝܠܐ، ܢܝܠܣܘܢ ܡܢܕܝܠܐ، ܢܝܠܣܘܢ ܡܢܕܝܠܐ، ܗܘܢܐ ܝܐ ܨܢܡ ܠܝ. ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵔⴰ ⵉⵜⵜⵓⵎⴹⴰⵍ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵓⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵍⴰⵚⵍ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵍⵓⵍ. ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⵜⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵍⴻⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⵉⴼⴽⴰ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵉ ⵓⴳⵓⴷⵉ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵔⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵍⴱⴰⵔⵍⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵡⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵏ ⵜⵉⵎⵔⴰ ⵙ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵏ ⵍⵍⵉⵊⴰⵏ ⵉ ⵅⴰⵙ ⵉⴱⴷⴷⵏ. ⴰⵎⵎⵓ 310 ⵓⵛⵉⵏ ⵜⵉⵎⵉⵊⵊⴰ ⵏⵙⵏ ⵅ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵙⵓⵔⵉⴼ ⴰ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⴷⵉ ⵙⵜⵔⴰⵙⴱⵓⵔⵖ ⵉⴹⴼⴰⵔ ⵜⵉⵢⵓⵎⵉ ⴷ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵊⴰⵔ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. Je suis optimiste. ⵏⵛⵛ ⴼⴰⵔⵃⵖ ⵎⵉⵎⵉ ⵡⴰⵢⴰ ⵉⵜⵜⵡⵇⵇⴰⵔ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⴱⴰⵔⵍⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⴰⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵓⵛⵉⵏ ⵅⴰⵙ ⴰⵡⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵇⴱⵔ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵣⵉ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵍⵍⵉⵊⴰⵏ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ. ⵡⴰⵢⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵏⵏⴼⴰⵄ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. Un accord mutuellement bénéfique pour le Maroc et pour l'Union européenne. ⴷⴳ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⴱⵍⴰⵏ ⵓⵣⵉⵣⴰ, ⴰⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⴷⴼ ⵅ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵎⵉⵏ ⵢⵓⵊⴰⵏ 36 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵍⵓⵔⵓ ⴽⵓⵔ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵓ ⴰⴷ ⵢⵓⵛ ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵏⵏⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵉⵎⵔⴰ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⴰⵔⵣⵣⵓⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵉⵅⵣⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵡⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ. Du chantage politico-médiatique. ⵜⵓⵖⴰ ⴰⵔⵣⵣⵓⵏ ⵣⵉ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴰⴷ ⴰⵔⵥⵏ ⵛⵛⵖⵔ ⵏⵏⵖ, ⵎⴰⵛⴰ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵉⵅⵙ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵡⵇⵔⴰ ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⵃⴰⵡⴰⵔ, ⴰⴷ ⵜⵓⵢⵓⵔ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰ. ⵎⴰⵛⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵡⴰ ⵉⵅⵙⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵔⴰⵊⴰ ⵡⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵉⴱⴷⴷⵔ ⵃⵓⵎⴰ ⵉⵎⵏⵉⴱⵏ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴰⴷ ⴰⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵢⴰ ⵉ ⵅⴰⵙⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ. ⴰⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰ ⵉⵜⵜⴽⵎⵎⵔ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴷ ⴰⵣⵉⵔⴰⵔ ⵉ ⴷⵉ ⵉⴱⴷⴷⵍ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵡⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⴽⵎⵎⵔⵏ ⴷⵉ 2011. ⵍⵎⴰⵏⴷⵓⴱⵉⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵅ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⴷ ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵖⴰⵔ ⵔⵓⵃⵏ ⵉⵏⵓⵊⵉⵡⵏ ⵣⵉ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵓⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⴷⵉ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⵓⵟⵟⵓⴼ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴱⵔⴰ ⵍⵃⵇⵇ. ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⵓⵊⵉⵡⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⴷⴷ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵉⵜⵜⴽⴽⵏ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵥⵔⵉⵎ, ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⴱⴷⴰ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⴼⵀⴰⵎ ⴳ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵅⴹⴰⵏ. ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⴽⵓⵛⵉ ⵏⵏⵉ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴰⴽ ⵉⵏⵓⵊⵉⵡⵏ ⵏⵏⵖ. ⵏⵏⴰⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵉⵀⵏⵏⴰ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴱⴷⴷⵏ ⵅⴰⵙ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵏⵙⵙⵏ ⴰⵇⵇⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙ ⴱⵔⴰ ⵍⵃⵇⵇ ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⴷⴷ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⴰ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷⵉⵏ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⵏ ⵔⵃⵡⴰⵢⵊ ⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⴳ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵖⵍⴱⵏ ⵅ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵉⵅⴹⴰⵏ. ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⴷⵉ ⵇⴰⵄ ⵉⵊⵊ ⵓⵄⴷⴷⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵙⵔⵉⵏ ⵊⵉⵏⴰⵢⴰ ⵖⴰ ⵉⴽⵎⵎⵔⵏ ⴳ 2014 ⵎⴰⵎⵛ ⵏⵏⴰⵏ. ⴰⵎⵔⵇⵉ ⴰ ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵓⵖⵉⵎⵉ ⴰⴽ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⵍ, ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰ ⵉⵜⵜⵀⵉⵎⵎⴰⵏ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ. ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵅ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵉ ⵢⵓⵇⵄⵏ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ ⴷⵉ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵃⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵜⵍⵉⵍⵉ ⵏⵙⵏ. ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉⵏ ⵔⵀⴰⴷⵔⵜ ⵅ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⴷⴰⵍⴰ ⵖⴰⵏⵖ. ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵎⴰⵔⵔⴰ, ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵔⵃⵡⴰⵢⵊ, ⵎⴰⵛⴰ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵅⴷⵎ ⴽⵜⴰⵔ ⵓ ⴽⵜⴰⵔ. ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵇⴰ ⵜ ⵄⴰⴷ ⴷ ⴰⵣⵉⵔⴰⵔ, ⵓ ⵏⴱⴷⴷ ⵅ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵇⵙⵙⵉⵙⵉⵏ ⵉⵜⵜⵀⵉⵎⵎⴰⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵍⵇⴰⵡⴰⵏⵉⵏ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵓ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵅⴷⴷⵎ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. تدقيق كافة تشريعاتنا. ⵉⵏⵓⵊⵉⵡⵏ ⴰ ⴷⵉ ⵓⵙⴰⴼⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵖⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵙⵄⴰ ⵣⵉ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵓⵎⴰⴹⵍⴰⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵅⵙ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏ ⵅ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⴳⴳⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⴰ ⵣⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2000. ⵔⵓⵅⵅⴰ ⴷ ⴰⵏⵓⵊⵉⵡ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵣⴳⴳⵯⴰⵎⵉ ⵜⴱⴷⴰ ⵜⵇⵙⵙⵉⵙⵜ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵏ ⵊⴷⵉⴷ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰⵜⵓ ⵓⵔ ⵏⵏ ⵜⵖⴼⵍ, ⵜⴳⴰ ⴷ ⴰⴹⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵉⴳⵉⵡⵔ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵍⵄⵢⵓⵏ, ⵍⵍⵉ ⵜⵙⵃⵢⵢⵍ ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵏⵖⴷ ⵍⵍⵊⵏⴰ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⴷ ⵙⵎⴰⵔⴰ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 50 ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵖⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰⵢ ⵉⴷⵔⵓⵏ ⵖ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. هي فعلا دورة يعني كنا نحتاجوها بدرجة لا تتصور، فعلا ⵍⵍⵉ ⵉⵎⵣⵓⵣⴷⵏ. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵙⵃⵢⵢⵍ ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵙ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⵏ ⵊⵓⵏⵉⴼ, ⵏⴱⴷⵔ ⴳⵉⵙ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵙ ⵢⵓⴼⴰ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴹⴼⵔ ⴷ ⴰⴷ ⵏⵏ ⵉⴷⵓⵍ ⵉⴳ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⴼ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. آلية مهمة. هذه أول دورة متخصصة، لأن كان البرنامج السنوي للجنة الجهوية للحقوق. ⵉⴳⵉⵡⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵉⴳⴰ ⵖⵡⴰⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵖ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵉⴳⵉⵡⵔⵏ ⴷ ⵉⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ ⵏⵙⵃⵢⵢⵍ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵏⴰⴷⴷⵔ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵙ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ. في مجال رصد انتهاك حقوق الإنسان. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏ ⴳⵉⵙ ⵓⵍⴰ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ. ⵉⵎⵃⴹⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵙⵃⵢⵢⵍⵏ ⴷⴰⵖ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⵇⵇⵔⴰⵏ, ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⴰⴷ. يعني كتلاميذ حنا كيلعب عندنا واحد الدور. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⵙⵃⵢⵢⵍ ⴷⴰⵔⵙ ⴰⵜⵉⴳ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⴼⵍⵍⴰⵖ ⵉⵍⵍⴰⵏ. يعني مناسبة كبيرة هذه اللي غادي نأسسوا فيها هذا النادي هذا. ما كرهناش جميع المؤسسات. ⵎⵔⴰⴷ ⵉⵙ ⵏⵓⴼⴰ ⴰⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵍⵉⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰⵜⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵜⵉⴹⴰⴼ ⴼ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵖ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ, ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵙⵙⴰⵏ ⵎⴰ ⵉⴹⴼⴰⵔ ⴷ ⵎⴰ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ. الأساتذة اللي علينا، الواجب اللي علينا والحقوق اللي علينا، باش حتى واحد ما يضيع. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴽⵜⵜⵉⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰ ⵉⵜⵜⵓⵇⵇⴰⵔ ⵜⵉⵖⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ. ⴳ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⴳⴳⵓⵔⴰ, ⴳⴰⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⵏⵓⴱⴱⵛ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵙⵙⵓⵜⵔⵏ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓⵜⵏ ⴼ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⴽⵍⵓⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ ⴷ ⵜⵙⵉⴳⴰⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏⵏⵙ. ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⴷ ⴰⵙⵏⵓⴱⴱⵛ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵙⴽⵍⵓⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ ⴷ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵜⵓⵣⵣⵓⵎⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵍⵍⴰ. ⵉⵙⵏⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵙⴼⵙⴰⵔⵏ ⵖⵉⴷ ⴳ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴳⴰⵏ ⴼ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ ⴳ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵣⴳ ⵎⴰ ⵉⴳⴳⴰⵜ ⵜⵉⵖⵎⵔⵜ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵔⴰⵔⴰⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵙⵖⵓⴷⵓⵏ ⵜⴰⵙⴽⵍⵓⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ. كيجي يعني في هذه الفترة ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⴼⴼⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ, ⵜⵜⵓⵙⴼⵙⵔ ⵢⴰⴷ ⵎⵏⵉⴷ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴳ ⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ. يوم 4 أكتوبر. والآن إلى جمعنا المعطيات ⵉⴳ ⵏⵙⵎⵓⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵉⵙⵏⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⴼ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ, ⵏⵖⵉ ⴰⴷ ⵏⵜⵖⵔⵜⴰⵜ ⵜⴰⵏⵙⵜⵉ ⵎⵙⵍⵎ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ 21 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵙⴽⵍⵓⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵜⴰⵙⴽⵍⵓⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵡⵊⵉⵡⵉⵏ ⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵉⵥⵏⴰⴳⵏ ⵏ ⴳⵓⵍⵎⵉⵎⴰ, ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵊⵊⵉ ⵍⵄⵛⵓⴱ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵉⴹⴼⵕ ⵉ ⵡⴰⵀⵉⵍ ⵏ ⵉⵥⵏⴰⴳⵏ ⵏ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⴰⵙⴽⵛⵎ ⵏ ⵉⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵥⵥⵓ ⵢⴰ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰ. والمنطقة ديال كلميمة ⵜⴰⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴳⵓⵍⵎⵉⵎⴰ ⴽⵛⵎⵏ ⴰⵙ ⵉⵙⵓⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⵄⵛⵓⴱ ⵏ ⵓⵙⵉⵊⵊⵉ. ⴰⵢⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴳⴰ ⵙ ⵓⴹⴼⵓⵕ ⴷ ⵓⵙⵉⵍⵖ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵅⴼ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ. المواكبة ديال الفلاحين من دورات تكوينية. ما كتشوفوا، حنا درنا العام اللي فايت تجربة ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵏⴳⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵊⴷⵉⴷ. ⵏⴳⴰ ⵜⵜ ⴳ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⴰ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ, ⴷ ⵏⵓⴼⴰ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ 10 ⵏ ⵍⵎⵕⵕⴰⵜ ⵣⴳ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⵏⴽⴽⴰ ⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵎⵥ ⴳ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵉⵣⵔⵉⵏ. باش نعاودو نديرو فيها النفس، باش نكبرو المنتوج ديالنا إن شاء الله. فيما يخص هذا الدعم كيتكون من 166 دورة. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰ ⴳⵉⵙ 166 ⵏ ⵜⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⴳ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵓⵥⵥⵓ ⴷ ⵓⵙⵡⵡⵇ ⵏ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵄⵛⵓⴱ. التعاونيات اللي كتخدم في هذا الإطار. ⴰⵀⵉⵍ ⵏ ⵉⵥⵏⴰⴳⵏ ⵏ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2008 ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵉⵖⵍⵉⵏ 42 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⴷ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵎⵖⵓⵔ ⵙ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵍⵄⵛⵓⴱ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ. ⵍⴱⵔⵔⴰⴷ ⵏ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⵉⴳⴳⵉ ⵏ ⵜⵉⵔⴳⵉⵏ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵛⵊⵊⴰⵄ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵇⵇⵍ ⵙ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⴽⴰⵙ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵍⴼⵕⵃ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵜⴰⵢ ⵉⵟⵟⴰⴼ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴷⴰⵔ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ. نحيو بها التراث اللامادي اللي أحيته جمعية ⵏⵔⴰ ⵖ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵉⴷⵔ ⵜⵉⵙⵉ ⵏ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ ⵏⵏⵖ ⵍⵍⵉ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ. الموضوع ديال الشاي. نحتفل بالشاي كموروث رمزي ثقافي. ⴰⵔ ⵏⵙⴼⵓⴳⵍⴰ ⵙ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴷⵔⴰⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ 20 ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ب40 صورة. ⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⴷⴰⵔ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⴳⴰ ⵎⴰ ⴼ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⴷ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⴰⵡⵔⵉⵔⵜ ⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ. كذلك من الاطلاع على كيف مجموعة ديال المعطيات اللي هي عندها طابع ثقافي. ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⵔ ⴼⵜⵜⵓⵏⵜ ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵏⴹⵓⴼ, ⵣⵓⵏⴷ ⵉⴼⵛⴽⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⴷ ⵜⵎⵢⵓⵔⵉⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉ ⴳⴳⵓⵜⵏⵉⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. اللي كتواكب هذه الجلسات ديال الشاي اللي هي déjà في المغرب يعني متعددة. ⵜⵉⵎⵢⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵜⴰⵢ ⴷⴰⵔ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵉⴳⵉⵡⵔ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵏⵏⵄⵏⴰⵄ ⵏⵖ ⵛⵛⵉⴱⴰ ⴷ ⵓⵣⵓⴽⵏⵏⵉ. ⴰⵜⴰⵢ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔ ⴰⵜⵉⴳ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ.